Donk, objektif-la, sé dè sanblé an maksimòm dè artizan, an maksimòm dè asosiasion, sé tout Kot Karayib ki ka pati dè Pwentnwa jiska Twa-Riviè, pou nou pé sa sanblé fòs an nou é vin an ranfò a tout sa ki ja fet jòdla, é ni an vré kantité matériel pou pé sa jéré, dépi lè dépa jiska la distribision ki fet Sen-Marten. Jòdla nou Zabitan, é la nou ni an bon, sé prèmié fwa nou fè'y, é nou ni an bon rékolt, an bon sanblé, tout moun réponn prézan. Nou ni an asosiasion ki ka réprézanté plis dè 25 asosiasion é antrépriz, é osi ki ka démaché, ki ké rivé Sen-Marten pou pé sa résepsioné pwodui-la. Nou la bomaten-la dépi 8 è. Dépi 8 è nou fè sanblé-la. Dépi 8 è nou ka fè an konvwa a tanbou. É menm biten ké fet sanmdi pwochen, dimanch pwochen, an restan komin a lakòt. Nou fè enfòmasion-la pasé si tout lé rézo sosio, si WhatsApp, si Facebook. Nou palé an pòs, é nou éséyé pasé latélé, mé bon, nou pa té avé twòp tan. Pèsonelman, mwen, sa touché mwen, sé pou sa nou kréyé sa, réponn apel-la prézan. Mé osi, objektif an nou, sé té pa rété dan lémosion, sétadi dè pa fè an kou pou an kou, sé dè resté dan lè tan. Donk sé pou sa nou sanblé an kolektif, pou nou kenbé sa lè maksimòm dè tan, paskè nou bien konprann kè Sen-Marten pé ké rézoud an an simenn, ni an dé mwa, ni an twa mwa. É donk kolektif-la ni pou objektif dè resté toutan kè Sen-Marten bizwen nou, pou nou resté soudé. Sa an vé di yo, sé kè sa ka fet, nou sanblé, jòdla avè nou, nou ni dé moun dè Lil di Nò osi, dé rézidan ki ka patisipé, pou sa fet an tout transparans, é nou avè yo, é dè kenbé, nou ka vini.